Hello, xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình vào nhà chú Đức đi chơi Tết, mùng 1 Tết mọi người. Đấy, đang lên đi chơi ở nhà chú. Mọi người nhớ ủng hộ kênh của mình nhé. Blue lah. Blue lah, blue lah. Blue lah. Năn kâo mơñum nè hŏ. Nè, ta mơñum hŏ. Nè, ta mơñum nè nă. Sa mơñum nă. Ghi, tơkan, kâo ƀu thâo hiăp, ră, ya. Pô hiăp nă, jăm mơñum nă, jăm mơñum nă. Ơ, thai nê. Nê, thai sơt nê. Mê sa ia lak, hă? Mê sa ia lak. Mê sa ia prun. Ui, nă, sa ia lak. Mơ̆ ñă ñă nê. Mơ̆ ñă. Đai mơ̆ mơñum sa ia. Nê, mơ̆ mơñum nê. Ană mơ̆ wa, mơ̆ ñă wa, ană mơ̆. Nă, mơ̆ ñă, mơ̆ wa. Kơdih glah, kơdih mơdih glah nê mơ̆. Nă. Yo, hơndai wa. Ken. Mơ̆ wa. Đe, mơ̆ anai mơ̆ pha đe, anai em pơgŏh git lĕ pơtao. Em pơgit đe, em pơgit đe, git đe, em nai. Hă, em tơlơi ƀơ̆ng, nô, git đe pơtao, git đe pơtao. Git đe pơtao, git đe pơtao. Em khai pơtao. Nă, Khai. Hă, chúc mừng năm mới. Năm mới nhà, làm ăn phát tài. Mĕt mi 2 mét anai. Ơ, mi pơkơmông. Pơkơmông mi. Pơkơmông. Pơkơmông mi. Pơkơmông mi. Nê, nê. Ơ, bơ̆k mă. Ơ, bơ̆k mă, bơ̆k mă. Bơ̆k mă. Tê đăp jăk mă. Jăk blue, tê blue. Hă, jăk blue, tê blue. Jăk mă. Jăk mă. Đi đơi, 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 đơi. Đa mă tơ̆ng pă mông, ñu kơ gui, đa mă mơnên. Pă mông hă? Hă? Ñĕt đa, ñĕt đa, hui pơyang ñu pơlăp tơ̆k. Đa bơ, đa bơ, đa bơ. Mơ̆ng lĕ ă mơ̆, 10 phút. Ê, 3 phút anai. Bơ jao 1 phút. 1 phút. Ơi, nai, ơi, mơ̆ đĕk ñu, ơi, kơ ĭt, kơ nong, kơ kĕ, kơ kĕ, ĭt, kơ lăm đing lĕ. Lăm đing lĕ. Ĭt nă. Wăt ñu mă lăp.